Te Cristo Jesús ja' kuxlejal te Kajwaltike. Ja' kuxlejal te Cristo Jesús. Ya kiltik bael te bin k'ot ta pasel ta banti San Juan capítulo 11, versículo 11. San Juan 11:11. Patil la yal te Jesuse: Wayalix te Lázaro te jun ko'tan jbatik soke. Ja'uk me to, ya xba jtij jajch'el, xi te Kajwaltike. Te Lázaro ay ta chamel te Lázaroe, ta banti Betania. Pero k'ax tiempo te Lázaroe way sbak'etal te Lázaroe, de verdad melel te way sbak'etal cham o laj te Lázaroe. Pero ta sit te Kajwaltike ma ba laj, ja'nax way. La yal te Jesuse, contento la yal, ma ba la smel yo'tan ta ora te Jesuse, la yal te Jesuse, patil la yal te Jesús: Wayalix te Lázaro te jun ko'tan jbatik soke, ja'uk me to ya xba jtij jajch'el, xi te Jesuse. La yalik te jnopojeletike: Kajwal, teme wayalixe, yu'un tey ya xlamajix a te xchamele, xiik te jnopojeletike. Te bit'il jich la yal te Jesús yu'un lajemix te Lázaroe, spas aclarar te bit'il te Lázaroe lajemix te Lázaroe, yan te jnopojeletike la skuyik te wayal naxe. Te jnopojeletike la skuyik te wayal nax, pero te yu'un nanix mero lajemix a te Lázaroe. Jich yu'un te Jesús jamal la yalbey ya'iyik: Lajemix te Lázaroe. Ja'uk me to ay sbuts ko'tan yu'un te mayukon tey ae. Yu'un jich me ya ach'uunonik a te ja'exe, ya xba jkiltik, xchi sk'oblal, xchi la yut te jnopojeletike. Hermanos, ay awa'iyik to. Ja' te bit'il te lajemix te Lázaroe, jich ya yil te ants winiketike, lajemix, ma xtuunix, mayukix skuxlejal, k'axel, pero te Kajwaltike yil wayal nax, xchi te Kajwaltike. Jich te Tomase, te Dídimo yan sbiile, kaj yalbey te yantik jnopojeletike: Ya xbootik uuk te jo'otike, ya xba jointik bael, xchi. K'alal k'ot tey a te Jesús, chanebix k'aal smujk'el a te Lázaroe. Te Betania ay niwan oxebuk kilómetro yiloj sba sok te Jerusalene. Talemik stsobol te judíoetik ta smuk'tesbel k'inal ya'iyik te Martae sok te Maríae te bit'il lajemix te Lázaroe. K'alal la ya'iy stojol te Marta te julelix tel te Jesuse, lok' bael ta stael, yan te Maríae nakal jilel ta sna stukel. Te Marta jich k'o yalbey te Jesuse: Kajwal, te li'uk ayat a, ma ba laj te jkits'in te jichuke, xchi te Martae. Ja'uk me to, ya sna' stojol te spisil bila ya ak'anbey te Diose ya yak'bat, xchi. La yal te Jesuse: Te awits'ine ya xcha'kux tel, xchi te Kajwaltik Jesús. Ja'i to, ja' yak' ta ilel te Kajwaltik te ay yu'el te Kajwaltike, te ja' kuxlejal te Kajwaltike. Ay ta sk'ab te jkuxlejal te Kajwaltike, teme ya xway sbak'etal, teme xi te Kajwaltike, yu'un nanix ya xway sbak'etal a. Teme ya xk'ax yu'un, teme xi te Kajwaltike, yu'un nanix ya xk'ax yu'un a. Y aunque chamenix, ya xju' yu'un te ya xcha'kuxajtes te Kajwaltike. Jich yu'un te apóstol Pablo la yal, sea teme kuxlotike o teme lajotike, ja' yu'unotik te Kajwaltike. Wokol nax yal Dios yu'un te akuxlejalik, te jkuxlejaltike. Por favor, kermanotak, te yakex ta ya'iyel te transmisión, pasaik me disfrutar ja'e kuxlejal to, mayuk cheb jkuxlejaltik, jun nax te jkuxlejaltike. Ta banti ayat, ta banti ana, ta banti afamilia. Tojol nax te puro ilimba te ayate, te puro mel-o'tan. Pasa disfrutar te afamiliae, te bila ya'beyejat te Kajwaltike. Hay veces te ach'ix kereme, k'alal way sbak'etal te spapae, ya xbajchan ta ok'el ta banti cajón. Papá, pasbon perdón, papá. Pero te spapae ma bi ya xk'opojix, mayuk bin ora ya sujtix talel. Ja'i to ma xk'ot ta ko'tantik, hermanos y amigos. Ja' to ya xk'ot awo'tan a teme k'otix ta atojole. Y ya xk'otix ta awo'tan, pero k'axix yorail a. Ja' yu'un teme way sbak'etal afamiliae, ta yorail ma mero k'ux ya awa'iyel, ta pajal sok te yakat a wayich ya'el. Te achiname, te apensare, ma spas aceptar te bila k'ot ta pasele. Parece que ya to awa'iy te ya sujtel ta patile. Ya to xtal ya'iyel. K'ax jun semana ma xtal. K'ax 15 día ma xtal, ya awilbe te sbiluke, te bila jil yu'une. Ya xk'ax jun u. Y ya awil te ma xtale, ma sujtix talel. Entonces ya x-och ta buen mel-o'tan. Proceso de aceptación sbiil ta español abi. K'ax jun jawil, k'otix ta awo'tan te ma xtalix. Mayuk bin ora ya xtalix. Pero jich abi, hermanos, te bin k'ot ta pasel. Ta banti versículo 25, ta banti San Juan 11:25, te Jesús la yalbey: Jo'on cha'kuxelon, sok jo'on kuxlejalon. Ta banti español la yal, ta banti San Juan 11:25. Jesús le dijo: Tu hermano resucitará. Marta le dijo: Yo sé que resucitará en la resurrección, en el día postrero. Le dijo Jesús: Yo soy la resurrección y la vida. El que cree en mí, aunque esté muerto, vivirá. Eso es lo maravilloso. Ja' bayal yutsil abi, kermanotak. Te mach'a sch'uunejik te Kajwaltike, ma ba chamenik, ma ba lajemik, wayalik nax. K'alal ya xk'opoj tel te trompeta banti ch'ulchan, ya xk'opoj tel te trompeta, ya x-ok'esinot te trompeta. Entonces ya xlok'ik tel te mach'a lajemik ta swenta Cristo. Entonces te afamilia te wayemix sbak'etale, te wayal naxe, ya xcha'kux tel yan vuelta y ya to me awil yan vuelta. Ya to ajuin yan vuelta teme ach'uunej Kajwaltik te ja'ate, y sch'uunej Kajwaltik te afamilia te wayemix sbak'etale, ya me xcha'kux tel, ya xju' ya apas abrazar yan vuelta, y le' aya mayukix ok'el, mayukix mel-o'tan teya. Ma ba adiós, ma ba hasta nunca, sino que hasta pronto. Ya muy pronto nos vamos a ver otra vez de vuelta. Ja' abi, porque te Cristo, yal te Cristoe, le dijo eso: Yo soy la resurrección y la vida. El que cree en mí, aunque esté muerto, vivirá. Te Jesús la yalbey: Jo'on cha'kuxelon, sok jo'on te kuxlejalon. Ja' te mach'a ya xch'uunone, teme ya xlaje, ya me xcha'kux tel yan vuelta. Promesa del Señor Jesús. Y la yal xan te Kajwaltike: Sok spisil mach'a kuxulik te ya xch'uunonike, ma xlaj sbajtel k'inal. A'iya me awa'yik, hermanotak. Sok spisil mach'a kuxulik te ya xch'uunonike, ma xlaj sbajtel k'inal. Te jo'one te jch'uunej te Cristoe, ma xlajon sbajtel k'inal. ¿Jich bal ach'uunej in to? xchi te Kajwaltike. Te ja'ex uke te yakex ta ya'iyel ta banti radio Trompeta Final, ¿jich bal ach'uunejik uuk? ¿Jich bal ay te xch'uunel awo'tane? ¿Ya bal ach'uun te bila yal te Kajwaltik Cristo Jesús? ¿Ya bal ach'uunbe te sk'op te Kajwaltik Cristo te jich ya yal te ja'ate ma ba ya xlajat sbajtel k'inal, sino que teme kech ta a'tel te awo'tane, ts'in nax ya xbaat ta wayel ta banti mukenal, patil ya xcha'kuxat tal lok'el yan vuelta? Ja' yu'un ma ba ya jxi'tik, hermanos. Ma ba ya jxi'tik, hermanos y amigos. Desde que ya xbejk'aj te alale, ya xbejk'aj te ch'i alale, jajchix ta beel te skuxlejale, y te slajibal te jkuxlejaltik ta balumilale, ja' te ya xway te jbak'etaltike. Pisiltik te jayeb tul te yakex ta yilel, ta ya'iyel ta banti radio, spisil ya xway jbak'etaltik. Ma ja'nax yu'un ma ba jun nax ya xbootik, cada quien ya xbajt de acuerdo a su tiempo. Ja' yu'un aunque ya axi', tiene que ya staotik en cualquier momento. Ja' yu'un chapajan me te akuxlejale, hermanos y amigos. Ch'uunaik me te Kajwaltik Cristo Jesús. Ak'a entrega te akuxlejal te awo'tan, jich teme way abak'etal ma'yuk problema. Ta versículo 27 la yal te Martae: Jich Kajwal, jch'uunej te ja'at Cristoat, te snich'anat Dios te talemat ta balumilale, xchi. Te k'alal laj yo'tan ta yalel in to te Martae, ba yik' tel te María, ja' te yits'ine, jich k'o yalbey ta muken: Te maestroe li' ayix to, ya me yik'at, xchi te Marta, ba yik' tel te María. K'alal la ya'iy stojol te María, ora ba yil te Jesuse. Ma to och ya xba: Kajwal, te li'uk ayate ma ba laj te kits'in te jichuke, xchi. K'alal Jesús la ya'iy te yak ta ok'el te Maríae, sok uuk te judíoetik te ts'aklinbilik tel yu'une, bayal la smel yo'tan yu'un uuk. Jich la sjok'obey ya'iyik: ¿Banti la amukik? la yut. La yalik: Li' ay to, Kajwal, la' ilawil, xchiik. Versículo 35. Ok' te Jesuse. Ja' te versículo más corto, te más kom te versículo, ja' abi te Jesús lloró. Pues ay bin kalbat te ya, pasa poner atención te buk. Nopox la xko'tantik. De repente ma k'oem ta awo'tan, o teme k'oem ta awo'tane ya apas reafirmar te sch'uunjel awo'tane. Te Jesuse ma ba ja' ok' yu'un te lajem te Lázaroe. Ya jpas repetir yan vuelta. Te Jesús ma ba ja' ok' yu'un te lajem te Lázaroe. Como te Jesuse sna'oj stukel te ya xcha'kuxtel te Lázaroe. ¿Ya ba xk'ot awo'tan? Ma me xakuy yu'un ja' ok' Jesús yu'un te lajem te Lázaroe, ju'un. Ma ba ja' ok' yu'un te ya sna' te Lázaroe. Como sna'oj stukel te ya xcha'kuxix tel te Lázaroe, ja' ok' yu'un te ja' la smel yo'tan yu'un te yak ta ok'el te Martae, te yak ta ok'el te Maríae, te yak ta ok'el te judíoetike. La yal, yak ta yalel te Jesuse: Jo'on te kuxlejalone, jo'on te cha'kuxelone, pero ma xch'uun te ants winiketike. Ja' ok' yu'un abi te Jesuse. Ya jpas repetir ta español, repente ma xk'ot awo'tan ta tseltal, ya kalbat ta español. Jesús no lloró por la muerte de Lázaro. Porque Jesús de antemano sabía que Lázaro no estaba muerto, tan solo duerme, dice. Entonces, ¿por qué lloró Jesús? Leemos aquí y vas a ver que dice que vio llorar a Marta, vio llorar a María, y estaban llorando los judíos. Eso fue lo que le entristeció al Señor, que está diciendo que Él es la resurrección y la vida y no lo creen. Ja' abi, hermanos, te ja' ok' yu'un te Jesús la yil te María, te Marta, te judíoetik, te yantik xan yakik ta buen ok'el. Y yak ta yal te Jesús: Jo'on te kuxlejalone, jo'on te ya kak' cha'kuxel. Teme a mach'a sch'uunone, aunque ya xcham, aunque ya xlaj, ya me xcha'kuxaj. Yo soy la resurrección y la vida. El que cree en mí, aunque esté muerto, vivirá, dice el Señor, y no lo cree la gente. Ja' yu'un te judíoetik la yalbe sbaik: Bayal k'ux ta yo'tan, xiik. Ay cha'oxtul te judíoetik la yalike: Te bit'il la sjambey sit te ma site, ¿ma bal ju'uk yu'un te manchuk la yak' lajuk te Lázaroe?, xiik yu'un. Te Jesús yak to ta smelel yo'tan yu'un a, noptsaj bael ta bay te smukenale, nail ch'en te smukenale, makbil sti' ta ton. La yal te Jesuse: Lok'esaik te ton makal ae, xi. La yal te Martae, te swix te animae o te swix te Lázaroe: Kajwal, tu'ix. Tu'ix, melel xchanebix k'aal slajel, xi. Ya apesta. Es imposible que vuelva a vivir. Lleva 4 días enterrado. Lo que es imposible para el hombre, para Dios sí es posible. Hermanos, amigos, te ya awa'iyik a transmisión to. Teme ay akerem te ay ta yakubel, ch'ojol ta basura yilel. Ma xtuunix, xi te ants winiketike. Ma xana' y ma k'oem ta awo'tan. Te Kajwaltike ya xju' yabe skuxlejal te bila lajemixe. Ya xju' yu'un te Kajwaltik te ya sjelbe te skuxlejal te ants winike, aunque ch'ayemix ta basura sk'oblal. Buen lek te ya jnoptike, hermanos. Te bila ma'yuk sbujts' jich bit'il te ja'e, ya sk'ajtajtes ta lekil vino. Te mach'a lajemixe, ya xju' ya ya'be skuxlejal teme ya sk'ane, porque ja' kuxlejal te Kajwaltike. Kajwal, tu'ix, melel xchanebalix k'aal slajel, xi te Marta. Te Jesús jich la yalbey: ¿Yu'un bal ma la kalbat teme k'axel ya ach'uune ya me awilbey yutsil te Diose? ¿Acaso no te he dicho que si creyeres verás la gloria de Dios? ¿Acaso no te he dicho que si crees verás la gloria de Dios? ¿Yu'un bal...?, ya yal te Kajwaltike. ¿Yu'un bal ma la kalbat?, xi. ¿Yu'un bal ma la kalbat teme k'axel ya ach'uune ya me awilbey yutsil te Diose?, xi te Jesuse. ¿Acaso no te he dicho que si creyeres verás la gloria de Dios? Te jayeb yakex ta ya'iyel te transmisión, te ja'ex ta banti radio, sok nix ta banti redes sociales. Como todas maneras me voy a morir, prefiero creer en el Señor hasta el final. Puedes seguir escuchando más reflexiones en Facebook, Sammy Chicoj, en YouTube, Sammy Chicoj Oficial, y en Instagram. Hasta la próxima. Dios les bendiga.